ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪ̈ܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܡܢ ܦܘܫܩ̈ܐ ܘܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܕܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕ̈ܬܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܘܫܡܥܢ̈ܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕ The Light from the East، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܫܪܚ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܥܠ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܛܘܪܚ ܓܘ ܕܨܦܪܐ ܘܕܪܡܫܐ ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܡܘܕܠܐ، ܐܘܦܢ ܥܒܝܕܘܢ ܨܦܪܐ ܚܕܐ ܓܗܐ، ܐܚܟܝ ܒܕ ܕܝܪܚ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܩܕ ܗܘܢ ܡܗܝܪܢܐ ܩܐܠܘܟܘܢ ܕܝܠܦܝܬܘܢ ܠܗܘܢ، ܘܐܢܐ ܩܠܢ̈ܐ ܛܝܡܢ̈ܐ ܠܐ ܬܠܩܝ ܡܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ، ܐܝܟ ܕܢܛܝܪܐ ܝܠܗܘܢ ܐܒܗ̈ܬܢ ܒܡܣܦܝܢܘܬܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܡܣܦܚ ܠܗܘܢ ܠܕܐܢܝ ܕܒܬܪ ܡܢܢ ܕܝܠܦܝ ܠܗܘܢ، ܘܗܘܐ ܝܘܬܪܢܐ ܘܒܘܪܟܬܐ ܩܐ ܟܠ ܕܗܘܐ ܡܨܠܘܝܐ ܘܡܫܒܘܚܐ ܠܐܠܗܐ ܒܠܠܝܐ ܘܐܝܡܡܐ. ܩܠܐ ܕܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܕܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܡܪܘܬܐ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܝܦܪܩܛ، ܗܘ ܝܠܗ ܓܡܘܥܐ، ܗܘ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܒܬܪ ܕܚܕܪܗ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܚܙܐ ܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܡܘܬܐ ܠܗ ܘܡܘܠܚܡ ܠܗ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܘܕܡܗܩܐ ܒܝܗ ܚܘܒܐ ܕܡܗܘܡܢܐ ܕܝܗܒܠ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ ܚܕ ܒܐܡܐ. ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ ܡܬܒ ܠܗ ܓܢܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ، ܡܢ ܚܘܒܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܘܕܡܘܬܐ ܠܗ ܓܢܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ. ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܠܝܬ ܚܘܒܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܕܐܢܫܐ ܡܬܒ ܓܢܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܡܘܬܐ ܠܗܘܢ ܓܢܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܪܢ ܘܚܘܒܐ ܩܐ ܡܪܢ، ܒܝܠܗܘܢ ܡܚܙܐ ܡܬܒܬܐ ܕܓܢܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܡܥܓܒܢܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܡܩܘܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܘܕܐܟܝ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܚܫܐ ܘܡܪܝܟܬܐ ܕܒܝܢܐ ܘܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܠܦܚ ܡܢܗ، ܡܢ ܗܕܟܐ ܝܢܐ ܡܘܬܒ̈ܐ. ܘat the same time ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܒܟܬܒܐ ܕܓܠܝܢܐ، ܒܐܡܪܐ، ܘܚܙܐ ܠܝ ܚܘܬ ܡܕܒܚܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܢ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܕܐܢܝ ܕܡܝܬ ܠܗܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ ܡܩܘܚܐ ܘܒܐܡܪܐ. So ܝܕܥܚ ܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܚܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܝܕܥܝ ܟܠ ܐܗܘܠ ܕܥܒܪܢ ܒܝܗ ܘܒܥܒܪܚ ܒܝܗ، ܒܝܕ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܝ ܕܡܗܕܝܐ ܘܡܓܠܝܐ ܩܐ ܕܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܨܠܝ ܕܝܗܒܝ ܨܠܘܝܐ ܘܒܛܠܒܐ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܕܐܬܐ ܡܪܢ ܒܓܠܕܘܬܐ ܘܕܢܒܠ ܠܢ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܕܗܘܐ ܠܢ ܣܗܡܐ ܥܡܗ ܘܗܘܚ ܥܡ ܟܠܗ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܡܫܒܘܚܐ ܠܐܠܗܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ، ܒܬܚܪܚ ܠܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܕܦܠܚ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܡܣܝܒܪܢܘܬܐ، ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢ ܕܟܠܐ ܗܘܐ ܩܡ ܕܐܢܐ ܡܠܟ̈ܐ ܚܢܦ̈ܐ ܘܝܗܒܝ ܗܘܐ ܓܘܘܒ، ܘܝܗܒܝ ܗܘܐ ܕܡܐ ܕܩܕܠܗ ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܣܗܕܐ ܒܓܢܗ. So ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܝܬܚܪܚ ܠܗܘܢ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܕܘܟܪܢܐ ܕܙܕܝܩܐ ܝܗܒܐ ܠܒܘܪܟܬܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܟܬܒܐ ܕܡܬܠ̈ܐ، ܘܕܘܟܪܢܐ ܠܥܠܡ ܢܗܘܐ ܠܙܕܝܩܐ ܟܬܒܐ ܕܡܙܡܘܪ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ. So ܒܬܚܪܬܐ ܕܐܢܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܫܩܠܚ ܠܒܐ ܕܝܠܦܚ ܡܢܗ، ܐܝܟ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܠܦܘܢ ܡܢ ܐܒܗ̈ܬܘܟܘܢ، ܡܢ ܬܫܥܝ̈ܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܘܟܘܢ ܐܢ ܕܥܒܪܘܢ ܘܕܐܟܝ ܚܬܝܡܐ ܠܗܘܢ ܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܝܗܝ. So ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܘܠܝܐ ܝܠܗ ܐܠܢ ܕܝܠܦܚ ܡܢ ܕܐܢܐ ܣܗܕ̈ܐ. ܒܬ ܫܪܚ ܡܢ ܪܡܫܐ ܕܬܪܘܫܒܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ، ܚܕ ܝܠܗ ܗܕܟܐ: ܢܥܒܕ ܥܐܕܝ̈ܟܘܢ. ܠܬܪܝܨܝܐ ܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܣܗܕ̈ܐ ܐܝܬ ܪܓܪܓ ܢܚܙܘܢ ܠܡܫܝܚܐ، ܣܝܦܩܢܐ ܓܦ̈ܐ ܘܦܪܚ ܠܫܡܝܐ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ: ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܪܡܫܐ ܬܪܘܫܒܐ. ܕܨܦܪܐ ܬܪܘܫܒܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܠܢܦܫܬܐ ܕܡܣܟܢ ܠܟ. ܘܨܦܪܐ ܕܛܥܝܐ ܘܕܚܙܐ ܠܟ ܨܦܪܐ ܕܡܪܢ، ܡܛܐ ܠܗ ܡܢ ܫܠܕܢܟ ܦܪܘܩܢ، ܘܠܐܚܪ̈ܢܐ ܝܗܒ ܐܓܪܐ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܒܘܫ ܚܫܢܐ. ܠܢܦܫܬܐ ܕܡܣܟܢ ܠܟ. ܘܨܦܪܐ ܕܛܥܝܐ ܘܕܚܙܐ ܠܟ ܨܦܪܐ ܕܡܪܢ، ܡܛܐ ܠܗ ܡܢ ܕ-، ܡܢ ܫܠܕܢܟ ܦܪܘܩܢ، ܘܠܐܚܪ̈ܢܐ ܝܗܒ ܐܓܪܐ. ܘܩܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܘ ܒܘܫ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܐ ܡܢ ܕܗܘ ܬܪܝܢܐ. ܕܪܡܫܐ ܬܠܬܒܫܒܐ، ܩܠܐ ܕܣܛܦܢܘܣ ܐܘܪܚܕܪܫ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܕܘܟܪܢܐ ܠܥܠܡ ܢܒܝܐ ܘܙܕܝܩܐ، ܣܛܦܢܘܣ ܐܘܪܚܕܪܫ ܘܥܩܒܐ ܬܪܕܘܣ ܣܗܕ̈ܐ، ܘܥܡܐ ܕܚܕ ܕܢܡܐ ܕܒܣܡܢ ܒܓܢܘܢ ܢܘܗܪܐ ܕܠܐ ܡܫܬܪܐ. ܡܢ ܛܒܐ ܒܝܫܐ ܠܐ ܢܬܚܐ ܠܣܛܦܢܘܣ ܟܕ ܬܪܓܡ، ܙܝܘܐ ܕܡܪܐ ܒܪܘܡܐ ܚܙܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܟܕ ܓܕܠܐ ܟܠܝܠܐ ܠܪܫܐ ܕܡܗܝܡܢ̈ܐ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܩܛܝܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ. ܚܙܝܬܘܢ ܩܠܐ ܩܛܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܟܡܠ. ܘܕܒܝܬܐ ܝܕܥܝ ܠܗ ܩܠܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܝܢܐ ܒܫܩܠܐ، ܕܝܢܐ ܩܛܝܐ ܘܫܩܝܠܐ ܡܢܗ ܐܘܐ ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܗܕܝ ܒܬ ܐܬܐ ܓܘ ܩܠܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܣܛܦܢܘܣ ܐܘܪܚܕܪܫ، ܗܠܒܬ ܐܘ ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܕܘܙ، ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܬܪܝ ܡܨܝܬܘܢ ܙܡܪܝܬܘܢ، ܐܘ ܕܡܨܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܙܡܪܝܬܘܢ ܒܝܗ ܙܡܘܪܐ ܘܡܫܒܚܘܢ ܡܪܝܐ. ܕܨܦܪܐ ܬܠܬܒܫܒܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ. ܘܠܬܪܝ ܨܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܣܗܕ̈ܐ ܐܬܥܠܝ ܘܡܛܐ ܘܠܐܘܪܫܠܡ ܗܝ ܕܒܫܡܝܐ. ܘܙܒܢܘ ܒܕܡܐ ܕܣܒܪܝܗܘܢ، ܠܐ ܬܪܕ ܠܗ ܘܡܣܟܢ ܗܘܐ. ܐܘܐ ܕܨܦܪܐ ܬܠܬܒܫܒܐ ܝܠܗ، ܕܣܗܕ̈ܐ. ܡܟܡܠܝܬܘܢ ܒܝܗ ܚܕ. ܕܪܡܫܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܒܥܘ ܪ̈ܚܡܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܒܫܡܝܐ ܘܪܥܐ ܢܨܚܢ ܥܡܠܝܟܘܢ ܘܡܚܕܐ ܠܢ ܥܘܗܕܢܐ ܕܬܚܬܘܫܝܟܘܢ. ܕܐܟܠܗ ܡܫܝܚܐ ܕܩܛܠܬܘܢ ܥܡܗ ܒܪܘܡܐ ܬܡܠܚܘܢ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܡܥܘ ܪ̈ܚܡܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܒܫܡܝܐ ܘܪܥܢܐ ܣܚܝܢ ܥܡܠܝܟܘܢ ܘܡܚܕܐ ܠܢ ܥܘܗܕܢܐ ܬܚܬܘܫܝܟܘܢ ܕܟܠ ܡܫܝܚܐ ܕܩܛܠܬܘܢ ܘܥܡܗ ܒܪܘܡܐ ܬܡܠܚܘܢ. ܬܪܘܢ ܕܘܢܐ ܩܠܢ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܘܬܪܝܢܐ ܒܘܫ ܡܢܝܚܐ ܝܠܗ. ܣܦܪܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ. ܩܠܐ ܕܡܢܚܝ ܣܦܪܐ. ܗܪ̈ܝܢܐ ܢܫܠܘܢ ܡܢܢ ܘܥܕܬܐ ܙܡܪ ܫܘܒܚܐ ܒܦܘܡ ܝܠܕܗ. ܘܙܕܝܩ̈ܐ ܟܢܫܐ ܒܚܘܢܟ ܣܗܕ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܥܒܕܝ ܒܟ ܦܘܠܨܢܝܗܝ ܘܪܥܝܘܟ ܒܕܡܐ ܕܪܕܐ ܘܣܒܪܝܗܝ ܢܗܘܐ ܠܟ ܡܪܢ. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܣܦܪܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܨܠܘܬܐ ܕܣܦܪܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܕܪܡܫܐ ܕܚܡܫܒܫܒܐ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ، ܚܕ ܩܠܐ ܕܝܪܒܟܪܝ ܩܪܝ ܠܗ، ܗܘ ܕܠܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܘܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܙܡܪܢ ܠܗ، ܣܒܒ ܠܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ. ܒܣ ܩܠܐ ܐܘܬܝ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܗܫܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܘܗܫܐ ܒܬܪ ܡܘܬܝܗܝ. ܠܥܠܡܢ ܦܠܓܝܢ ܛܒ̈ܬܐ ܘܣܝܡ̈ܬܐ ܕܡܢܝܢ ܥܘܕܪ̈ܢܐ، ܘܣܝܒ ܠܗ ܐܪܥܐ ܕܪܟܬܐ. ܣܗܕ̈ܐ ܕܚܙܘ ܥܠܡܐ ܕܥܒܪ ܠܗ ܘܫܪܪܐ ܡܩܘܐ، ܫܒܩ ܒܢܝܢܐ ܘܡܪܗܛܐ ܘܩܢܝܢܐܝܬ ܘܗܘܠܐ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܒܫܡܐ ܕܩܠܐ. ܣܦܪܐ ܕܚܡܫܒܫܒܐ، ܐܗܐ ܩܠܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܘܗܘ ܒܘܫ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܘܠܐ ܢܒܨܠܕ ܗܘܢ ܥܘܕܪ̈ܢܐ. ܗܘܢ ܪܚܘ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܢܘܗܪܐ، ܣܗܕ̈ܐ ܒܢܘܗܪܐ، ܘܫܠܝܚ̈ܐ ܒܓܢܘܢ ܢܘܗܪܐ، ܗܐ ܙܡܪܝܢ ܫܘܒܚܐ ܠܐܝܬ ܝܫܪܐ ܒܢܘܪܐ ܓܝܐ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܗܠܒܬ ܐܘܐ ܩܠܐ ܩܛܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܒܚܙܝܐ، ܩܛܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܗ. ܗܘ ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܨܪܨ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܢܘܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܚܙܝܬܘܢ ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܡܫܪܝܬܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܒܝܕ ܕܝܕܘܪܘܣ، ܬܝܕܘܪܘܣ ܘܢܣܛܘܪܝܣ ܨܠܘ ܕܠܐ ܢܥܘܠ ܠܥܕܬܐ ܚܫܟܐ ܕܡܨܪ̈ܝܐ. ܠܐܟܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܫܝܦܝܬܘܢ ܠܗ ܘܡܬܝܬܘܢ ܒܫܘܦܗ ܠܥܕܬܐ ܚܫܟܐ ܕܚܢܦܘܬܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܡܨܠܘܝܐ ܡܫܒܘܚܐ ܠܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ ܕܠܝܛܚ ܠܐܢܫ̈ܐ ܘܠܐ ܛܠܒܚ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܨܪ̈ܝܐ، ܝܥܢܝ ܩܘܒܛܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܒܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܨܠܐ ܕܥܕܬܐ ܠܐ ܥܒܪܐ ܓܘ ܚܢܦܘܬܐ ܘܥܠܡܢܝܘܬܐ ܘܦܝܫܐ ܪܘܚܢܝܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܘܫܝܦܘܚ، ܡܘܬܚ ܥܕܬܐ ܚܫܟܐ ܕܚܢܦܘܬܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܟܠܕ̈ܝܐ ܫܝܦܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܘܡܘܬܝܢܐ ܚܝܪ̈ܝܐ. ܒܫܘܦܐ ܕܡܪܝ ܕܝܕܘܪܘܣ، ܬܝܕܘܪܘܣ، ܢܣܛܘܪܝܣ، ܡܘܬܝܢܐ ܒܣܝܠܝܘܣ، ܝܘܐܢܣ ܘܓܪܝܓܘܪܝܘܣ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܥܪ̈ܒܝܐ، ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܐܒܗ̈ܬܐ ܡܥܪ̈ܒܝܐ. ܘܡܘܬܝܢܐ ܒܫܘܦܐ، ܨܠܘ ܕܠܐ ܢܥܘܠ ܠܥܕܬܐ ܚܫܟܐ ܕܚܝܪ̈ܝܐ. ܘܐܢܐ ܡܘܬܢ ܥܕܬܐ ܚܫܟܐ ܕܚܢܦܘܬܐ، ܕܠܐ ܥܒܪܐ ܥܕܬܐ ܓܘ ܡܠܦܢܘܝܬ̈ܐ ܕܚܢܦ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܡܠܦܢܘܬܐ ܚܢܦܐ ܥܒܪܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܝ ܥܕܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܒܝܗܒܠ ܓܘܘܒܐ ܕܓܢܗ. ܕܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܩܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܐ ܗܘ ܕܐܡܝܪܗ ܠܢ: ܗܢܝ ܟܠܢ ܩܕܫܢܐ ܘܠܐ ܛܥܝܢܐ. ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܚܕܝܢ ܒܡܪ̈ܘܡܐ ܘܩܕܡ ܐܠܗܐ ܩܝܡܢ. ܘܠܘܥܐ ܕܕܪܐ ܘܠܚܝܠܐ ܕܚܘܬ ܪ̈ܓܠܝܗܘܢ ܫܥܒܕ ܗܘܐ. ܘܠܐ ܕܓܠܝܢܢ ܒܩܝܡܐ ܡܫܝܚܐ ܦܪܘܩܐ ܕܥܠܡܐ ܕܚܫ ܥܠ ܐܦ̈ܝ ܛܝܒܘܬܐ، ܘܕܪܫ ܐܘܪܚܐ ܠܡܠܟܘܬܐ ܘܥܩܒܬܐ ܕܪܕܐ ܘܣܗܕܐ. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܪܡܫܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܕܨܦܪܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܩܠܐ ܕܒܪܚܝܠܐ ܕܝܬܐ ܓܘ ܫܘܚܠܦܐ ܕܩܠܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܗ: ܣܝܡܢ ܓܪܒ ܩܒܪܝܗܘܢ ܘܪܕܦܢ ܫܐܕ̈ܐ ܡܢ ܥܠܡܐ. ܒܝܘܠܦܢܘܢ ܒܛܘܠ ܛܘܥܝܐ ܟܠ ܕܓܠܝܒܐ ܣܪܝܢ ܟܣܝܐ ܕܠܐ ܘܪܝܬܐ ܡܠܦܢ ܡܣܓܕ ܠܟ. ܡܪܝܐ ܬܘܒ ܠܟ ܘܚܘܕܟ، ܘܟܠ ܙܒܢ ܬܫܒܚܬ ܦܘܡ ܒܪܝܟ ܡܫܝܚܐ. ܕܠܘ ܙܝܢܐ ܚܣܝܢܐ ܠܬܪܥܣܪܬܐ، ܘܢܦܩ ܠܐܪܒܥܐ ܦܢܝܢ ܘܓܪܙܬܐ ܘܠܡܠܦܢܘܬܐ، ܘܐܚܪܘܚܐ ܝܠܗ ܕܘܥܐ ܘܕܪܐ ܒܣܝܦܐ ܕܪܘܚܐ ܘܦܢܐ ܠܥܡܐ ܡܢ ܛܘܥܝܗܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܝܬ ܕܪܡܫܐ ܕܫܒܬܐ ܒܬ ܠܐ ܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، misprint ܝܠܗ، ܒܣ ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܕܫܒܬܐ، ܕܪܡܫܐ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܚܘܠܠܐ ܐܪܥܢܐ ܒܩܙܘܪܕܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܠܒܝܫܝ ܢܘܗܪܐ، ܠܐܪܒܥܐ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ ܢܦܩ ܗܘܐ ܘܠܐ ܡܨܒܪܘ. ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ، ܘܣܘܦܬܐ ܬܒܝܠ ܡܢ ܠܝܗܘܢ ܒܕܘܡܝܐ ܕܥܝܪ̈ܐ ܕܕܡܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܕܚܕ ܥܠ ܐܪܥܐ ܡܗܠܟܢ ܗܘܘ ܒܚܙܝܬܟ ܟܠ ܐܢܫܐ، ܘܡܕܥܝܗܘܢ ܥܠ ܒܡܪܘܡܐ ܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܝܪܢ ܗܘܘ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܚܘܠܠܐ ܐܪܥܢܐ ܒܩܙܘܪܕܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܠܒܝܫܝ ܢܘܗܪܐ، ܠܐܪܒܥܐ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܥܠܡܐ ܢܦܩ ܗܘܐ ܘܠܐ ܡܨܒܪܘ. ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ، ܘܣܘܦܬܐ ܬܒܝܠ ܡܢ ܠܝܗܘܢ ܒܕܘܡܝܐ ܕܥܝܪ̈ܐ ܕܕܡܐ ܘܣܗܕ̈ܐ ܕܚܕ ܥܠ ܐܪܥܐ ܡܗܠܟܢ ܗܘܘ ܒܚܙܝܬܟ ܟܠ ܐܢܫܐ، ܗܠܒܬ ܐܘ ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܒܘܫ ܩܕܡܝܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܐܘܦ ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ ܪܒܐ ܚܢܢܐ ܝܠܗ ܘܡܕܢܚܝܐ. ܕܨܦܪܐ ܕܫܒܬܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܝ ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ ܩܠܢ̈ܐ ܙܐ. ܪܛܐ ܠܐܓܘܢܢ ܡܣܐ ܘܐܓܪܐ ܦܝܒܐ ܒܥܡܠܝܗܘܢ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܡܪܝܐ ܒܣܦܪܐ ܬܫܡܢܩܐ، ܒܣܦܪܐ ܣܗܕܐ ܠܩܛܠܐ ܕܕܡܢ ܝܡܝܢ ܡܪܢ ܓܕܠ ܟܠܝܠܝܗܘܢ، ܘܒܣܦܪܐ ܛܥܝܐ ܘܕܚܙܐ ܠܗ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܕܨܦܪܐ ܕܫܒܬܐ ܕܝܘܡܬ̈ܐ ܫܚܝܡ̈ܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܨܦܪܐ ܕܚܕܒܫܒܢ̈ܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ، ܐܢܐ ܗܠܒܬ ܠܐ ܫܡܥܝܬܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܠܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܘܠܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗ. ܝܬܐ ܒܪܨܘ ܨܦܪܐ ܕܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܕܒܫܒܢ̈ܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܒܬܐ ܕܩܕܡܝܐ ܦܝܫܝ ܐܡܝܪܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܒܬܐ ܕܐܚܪܝܐ ܐܝܬܠܗ ܒܓܢܗ. ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܚܙܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܓܘ ܓܪܓܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܕܨܘܪܬܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ؟ ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܓܝܘܪ̈ܐ ܣܡܘܩ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܘܫ ܪܒܐ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܣܒܒ ܚܙܝܬܘܢ ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܙܐ، ܐܘ ܢܝܕܐ ܡܪܝܡܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܙܡܘܪܐ 81، ܐܬܘ ܐܢܘܢ ܣܗܕܐ ܘܕܘܪܐ ܘܚܘܝܐ ܕܝܠܗ، ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܕܒܪܘܢܐ ܘܡܓܘܒܝܐ ܕܝܠܗ. ܐܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕܬܐ. So، ܚܙܝܬܘܢ ܗܡ ܨܘܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܓܪܓܐ ܡܢ ܚܕܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܩܠܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܕܘܪܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܩܠܢ̈ܐ. ܐܬܘ ܐܢܘܢ ܣܗܕܐ ܘܕܘܪܐ ܘܚܘܝܐ ܕܝܠܗ. ܣܗܕ̈ܐ ܕܘܪܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܒܪܬܐ ܛܒܐ، ܐܝܬ ܟܠܢ ܚܪܘܙܘܬܐ ܕܫܪܪܐ، ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܒܫܡܝܐ ܚܕܝܡ ܘܡܫܒܚܝ ܠܐܠܗܐ. ܥܒܝܕܝ ܚܠܦܢ ܒܥܝܐ، ܘܠܬܪܝܨܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܣܗܕ̈ܐ ܙܗܝ̈ܐ، ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܐܬܠܝܛ̈ܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܥܒܪܚ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܕܐܢ ܫܕܪ ܠܢ ܥܘܕܪ̈ܢܐ ܘܢܚܝܠ ܠܗ ܡܚܝܠܘܬܢ، ܒܪ̈ܚܡܐ ܫܦܝܥܐ ܛܝܒܘܬܗ. ܩܠܐ ܬܪܝܢܐ. ܘܐܘ ܢܝܕܐ ܡܪܝܡܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܣܗܕ̈ܐ ܕܘܪܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܒܪܬܐ ܛܒܐ، ܐܝܬ ܟܠܢ ܚܪܘܙܘܬܐ ܕܫܪܪܐ، ܘܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܒܫܡܝܐ ܚܕܝܡ ܘܡܫܒܚܝ ܠܐܠܗܐ، ܥܒܝܕܝ ܚܠܦܢ ܒܥܝܐ، ܘܠܬܪܝܨܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܣܗܕ̈ܐ ܙܗܝ̈ܐ، ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܐܬܠܝܛ̈ܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܥܒܪܚ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܕܐܢ ܫܕܪ ܠܢ ܥܘܕܪ̈ܢܐ ܘܢܚܝܠ ܠܗ ܡܚܝܠܘܬܢ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܩܕܡܝܐ ܕܨܦܪܐ ܕܚܕܒܫܒܢ̈ܐ ܩܕܡܝ̈ܐ. ܟܠܗ ܐܝܐ ܦܝܫܐ ܐܡܝܪܬܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܘܟ ܕܨܦܪܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܐܚܪܝܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܢܕܪܫ، ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܕܣܘܪܬܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܐܡܝܢ، ܐܡܝܢ، ܐܡܪܢܐ ܠܟܘܢ، ܕܡܢ ܕܠܟܘܢ ܫܡܥ، ܠܝ ܫܡܥ. ܘܡܢ ܕܠܟܘܢ ܛܠܡ، ܠܝ ܛܠܡ. ܡܢ ܕܠܝ ܛܠܡ، ܛܠܡ ܠܡܢ ܕܫܠܚܢܝ. ܐܝܐ ܡܪܢ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ، ܕܘܙܘܬܐ، ܕܘܙܘܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܡܢ ܕܐܠܘܟܘܢ ܫܡܥ، ܐܠܝ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܕܐܠܘܟܘܢ ܙܠܡ، ܐܠܝ ܒܙܠܡܐ. ܡܢ ܕܐܠܝ ܙܠܡ، ܒܙܠܡܐ ܕܗܘ ܕܩܡ ܫܕܪ ܠܝ. ܐܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ. ܘܚܒܪܐ، ܓܪܓܐ ܩܕܡܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ، ܓܪܓܐ ܕܬܪܝ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕܬܐ. ܥܘ ܕܝܢܐ ܠܛܠܝܡܐ، ܝܠܗ ܡܙܡܘܪܐ. ܩܠܐ ܕܠܐ ܡܛܠܡܝܢ ܝܠܗ ܗܕܟܐ: ܕܒܪ ܥܣܝ ܡܢ ܓܪܡܝ ܟܘܢ ܐܬܢܨܚ، ܘܒܣܦܪ ܚܝ̈ܐ ܫܡܗܝ ܗܘܢ ܪܚܡ ܐܢܫܐ. ܗܠܒܬ ܚܒܪܐ ܒܨܘܪܐ ܠܐ ܚܝܠܗ ܪܚܡ ܐܢܫܐ. ܡܛܠ ܐܝܩܪܐ ܕܫܡܐ، ܠܐ ܡܛܠ ܥܘܬܪܐ ܕܥܠܡܐ ܐܚܘܢܟ. ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܩܠܐ ܕܠܐ ܡܛܠܡܝܢ. ܗܠ ܠܐܟܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܚܘܬܡܐ ܥܘܢܝ̈ܬܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܟܠܗ ܐܝܐ ܦܝܫܐ ܡܘܟܡܠܬܐ ܘܗܠ ܚܬܡܬܐ ܕܝܗ. ܘܠܡܪܢ ܫܘܒܚܐ ܘܐܝܩܪܐ ܝܗܒܢܬ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܘܩܠܐ ܘܒܘܣܡܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܨܠܘ ܒܘܬ ܚܛܪܝ ܐܢܐ ܪܓܐ ܒܛܝܠܐ. ܕܝܪܝܐ ܐܘܓܝܢ ܡܕܢܚܝܐ. ܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ، ܬܟܪܝܬܘܢ ܠܝ ܓܘ ܨܠܘܬܘܟܘܢ ܐܘܦ ܐܢܐ. ܘܫܠܡܐ ܘܫܝܢܐ ܕܡܪܢ ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ.